Ya, jadi mungkin man kita kalak Karo si Rulo, mungkin lagu-lagu karya abang enda cukup la asing man banta, me bage, katakanlah lagu Kerja Tahun, ya, si mungkin genduari sinikenken bas Kerja Tahun, tapi bas kerja-kerja. Tapi mungkin saja penciptana jarang sieteh, me bage. Padahal lagu luar biasa, ari. Nah, jadi jenda, sebelah kami enda ngerana ate kami ras emkap salah sada pencipta lagu Karo yang paling produktif tahun 80-an, mungkin seh genduari pe aktif denga kam cipta lagu me bage, Bang. Ue. Enda me gelarna abangta Bang Muham Sembiring, tapi gelari Bapa Tika. Luar biasa, genduari enggo, tahun piga kam lahir, Bang? Tahun 53. 53 ari. Ue. Tapi genduari enggo hampir 70 lah. 60 tahun me bage. Iya. Genduari. Iya, 60 siwah. Uga, Bang, awalna ndai maka terinspirasi kam tercipta lagu Kerja Tahun enda? Apakah enda merupakan pengalaman pribadi atau? Pengalaman pribadi, cuman la aku, teruhenku Ajis, Ajis Sembiring. Oh, Ajis teruhenndu ari? Ue. Ia nge gelarna si maka terinspirasi, kisahna bas ia nge. Jadi, bas keluarga denga, la pernah senang keluarga enda. Iya. Tah kurang tampil kam agi enda ban kari denga, man kalingguan ndai, ya, tercipta me lagu enda. Bagi, ya. Uga kin ceritana, maka kurang tampil nindu, ya? Iya, Ajis enda je kan langa erdahin. Langa, sekolah denga ia, kuliah denga. Jadi, ersura-sura gelarna. Nah, ndai pedemu min bage. Oh, maka pedemu e, uga kin, nggo erteman ntah ipedemu? Ntah impal? Impal. Oh, impal. Oh, iya. Jadi, tah kai je sebabna kalak enda lanai cocok, ya enggo sirang, cuman agi atena ndai melekat denga lah bas ia. Jadi, ya, ituangken me ndai bas lagu mengenai janji-janji si lanai kari lah. Enggo gelarna lanai ersada bage. Iya. Jadi ban me nina ndai, suan rimo ndai memang benar kin, suan rimo ermutik. Enggo ermutik batang rimo ndai. Begitu. Jadi. Oh, labo kiasen ya. Memang betul kin rimo isuan ari. Adi rimo si gundari kan 2 tahun, 3 tahun denga erbuah. Bagi ini. Jadi enggo ndekah kalak enda ndai berteman-teman. Oh, tapi melala iakap kalak gambaren enggo ermutik rimo Jumatapin. Nah, jadi Jumatapin enda iakap kalak semacam kiasen nge situhuna, labo rimo dalam arti yang sebetulnya, uga, Bang, enda? Dalam arti yang sebenarnya, memang Jumatapin, pas kudatang ndai. Jumatapin kin gelar e, Bang? Daerah je? Susuk. Susuk. Oh, ue. Kita kalak Muhammadah bage lah. Ue. Oh, ya. Nah, maka terinspirasi jadi lagu. Ia erbahanca ntah kam erban lagu e? Situhuna kal enda, aku ku Cirebon, Cirebon aku. Untuk bait pertama, bait pertama aku an, mengel ngelari nima-nima sen. Mengel nge ku Cirebon ande teman kami lah di. Oh. Sada kam dua kuja. Erkai kam Cirebon? Erdahin. Erdahin. Oh, bas sira. Bas sira. Sira, si langa lit pakai yodium. Oh, tahun piga? Ya, tahun-tahun 79 lah. Berarti lagu e enggo kap situhuna ndekah, e? Enggo, ada tahun 79 ari? Enggo ndekah, Jadi enggo ndekah, jadi mulih aku ku jenda. Iban kami me jadi lagu enda, lagu enda ndai. Dung lagu enda, kami kan ras Alandani Karucur. Oh ya, Bang Alandani Sitepu ari? Ue, ras Alandani. Oh, penyanyi. Kuendeken, endeken akap ia. So kai pe ia, endeken atak kalak. Alandani itu. Oh. Cerita lagu ini. Jadi, si mula labo irekam lebe maka terkenal lagu e. Lagu e iendeken. Iendeken lebe. Bang Alandani. Ue, si ngerekamsa pertama Alasan Barus. Oh, Bang Alasan Barus. Ue, Ananias. Tandai ndu. Oh. Ananias. Bentuk, Ananias. Berbentuk si keyboard banna. Arah Pulo Gadung merindek. Arah Gadung, ini, ya, oh, pabrik itu ya. Ue. Iya, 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 iya. Oh, Ananias. Ananias. Pernah kubegi gelarna, tapi mungkin aku la pernah kubaras. Produserna Sume, kela Gurusinga si mantan ndai lah Marianto. Oh, Bang Marianto, iya, Sebayang. Sebayang. Ini produserna. Ue. Berarti irekam tahun piga pertama lagu Kerja Tahun enda? Ingetndu sekitar, sekitar Iya, 80, 85 lah. Ini pin kal pas sena. Tapi je lagu e lit bandu bas daftar lagu ndai, lagu Kerja Tahun gitu, e? Mungkin lah. Oh. Lama. Jadi penciptana kam kap berdua situhuna? Ue. Kam ras Bang Ajis? Ajis. Oh. Kami erban syairna. Brompit Tua enda pe salah sada mungkin lagu si paling, ue. Brompit Tua enda, enda kan, ue, enda me cerita si pernah kita ngerana-ngerana ras Analgin, mogok denga ka. Memangna lit kin motor enda Brompit Tua bage? Lit, lit. Nge enda. Adina enda kan Berompit Tua si banci igayung, igayung. Gowes, ya. Banci idayung. Nai lit ndai. Jadi ibaratken beban nggo tuan. Tahun 74 kami, Suzuki A100. Iya. E pe jago denga e ya. Jadi uga maka kam terinspirasi mban lagu bagi Berompit Tua e lah. Kan mau mereka kan? Mau mereka kan? Jadi lagu enda pe kisah nyata kan? Nyata. Nyata, teman. Teman-teman kami. Kakak dulu. Kakak nande tigan bage lah. Oh, lanai sahun. Gogok. Jadi kisah nyata nge enda, Berompit Tua e. Mulai dari kantor Kodim, Podomoro. Iya. Si ku Jalan Latimojong enda nge isorong. Tahun 82 enda kena ciptaken enda bage? Berompit Tua. Iya, iya, motorna tahun 74. Oh. Motorna tahun 74 ndai. Iya. Oh, jadi Berompit Tua pelin kap kisah, ada kisah nyata ma bage? Iya. Adi Peragawati Kuta-Kuta, enda pe cukup mantap. Ise nge ndia nake? Iya. Enda enggo reh Peragawati Kuta-Kuta. Iya. E pe cukup, uga gelarna, digemari di kalangan anak muda. Uga ka ceritana e, Bang? Ceritana inspirasi saja. Ada inspirasi saja. Uwe. La lit kisah nyata lah. Enda pe enggo piga-piga kali si kubegi rekaman sada nge lagu sada enda. Uwe. Terakhir Bang Bahagia ma Surbakti. Uwe, uwe. Enda ciptaken tahun 70 ari. Ya. Luar biasa. Oh, singkat lagu Kerja Tahun, tahun 1984. Oh, uwe. 84. Iciptaken. Je kali kena ya. Enda enggo melala rekam kalak, ari Ananias, Pitra Barus, Ramona Purba, Neti Vera, Rita Mariani, Juliana Tarigan, Raja Edward Sewayang, Keleng Barus, ras sidebanna-sidebanna, lanai terkira. Piga kalak si enggo rekam lagu Kerja Tahun ari. Luar biasa. Peragawati Kuta-Kuta, enda pertama irekam Gundaling Band, Aronta Group, ras Bahagia Surbakti. Tetap catat ndu e. Adi Pengindo Si Lembu uga lagu enda, Bang? Erkulding-kulding nake. Iya. Erkulding-kulding sora gereta lembu i embal-embal. Maba kentang, galu dasting, inagan ku tiga. Iya. Erkulding-kulding e, Bang, e. Kulding. Kulding, oh. Rante lembu e. Rante lembu. Oh, lembu ari erdalan nina. Kulding, kulding, kulding nina. Oh, kulding, kulding e. Gelah begi ia mentas. Oh. Oh, jadi situhuna inspirasi nurban lagu e termasuk menghayal. Menghayal, ma. Oh, enda menghayal tah memang kin menghayal. Menghayal saja nge ari. Kuinget aku mbal-mbal aku. Oh. Kam lahir ja kin? Brastagi. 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 Ras kam anak-anak remaja ja kam ndai? Remaja ku Kabanjahe, Kabanjahe. Remaja Kabanjahe. Sebab kita nai Brastagi, pindah ku Kabanjahe, kita kan sempat bapa nai Kabanjahe tugas. Bas kehutanen. Oh. Awalna kam maka terinspirasi kam lit kadih nurban lagu? Kai si mendorong kam, tah lit pengalaman tah? Kai si erbanca maka kam kurang unsur lagu, kurang unsur lagu. Uwe. Karena enda mesera kap ndarami lagu enda la bagi si gundari. Bacuaken. Kai lagundu si pertama si ingetndu ciptakenndu? Si pertama kal enda, Singuda-nguda Pangke. Singuda-nguda Pangke. Charles, Charles Hutagalung. Si mabakenca Charles Hutagalung ari. Uwe, maka menyusul ka Singuda-nguda Si Langgo Ku Tiga. Singuda-nguda si langgo ku tiga, sekali ku tiga, kerina sada kuta. E lagundu si kedua kan? Uwe. Oh. Iya, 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 luar biasa. Oh, jadi ceritana enda ndai. Melala kenangen adi Singuda-nguda Pangke. Singuda-nguda Pangke enda, lit nai teman. Jadi rumahta sialalan. Kata wari berpetik. Oh, jadi inspirasindu situhuna nyata. Memang pangke kin singuda-nguda e. Pangke, memang pangke di musim 40. Jadi, ndarat Bang Charles mban lagu enda ndai. Nah, enda kan lit speaker bagi kotak ndai, pake tape, tape si telu-telu ndai denga. Kaset. Uwe. Kan, oh, uwe. Uwe, si telu-telu ndai bage lah. Datas denga play-na bage. Oh, play, stop, e ka, banci ngerekam bage. Banci. Warna si megara ndai ngerekam bage. Oh, mungkin e ndia nake. Nandé si ndarat ndai, ya, pan rumahta sialalan. Kuputar, isiramna kap ndube aku lau. Aku ngkatai nina. Oh, isiramna kam lau. Uwe, aku ngkatai nina. Tapi kai nge situhuna bas kam maka adi terkesan aku piga-piga lagundu semacam anceng lah, ma bage, tah pe anceng gelarna bage. Iya, ntah, anceng, iya, ntah cikuraki kalak, ma bage. Mungkin, oh, tapi lagu tertentu, lagu tertentu. Tapi Singuda-nguda Pangke, Singuda-nguda Langgo Ku Tiga, kerina sada kuta, nina bage. Artina semacam melebih-lebihkan, tapi memang lagu sada enda, iya, masa anak-anak pe aku nggo kueteh lagu sada enda. Kai nai situhuna bas ukurndu maka tertarik kam mbanca lagu kerna kehidupan si bage enda? Uga gelarna. Nyentil.